Si zik, lexyal n wemdan tqelleq-it yiwet n targit tameqqrant. Aladɣa nezmer ad nwali Ṛebbi? Nezmer ad t-nissin, yakan numen yis? Taxelqit-agi tameqqrant i d aɣ-d-yezzin, d ttbut ameqqran ɣef tilin n uxellaq. Meɛna acuɣer i nettwali taxelqit ma d axellaq xaṭi? Acuɣer i nsell yis? Acuɣer i nettḥulfu s ṭṭmana mi ara namen s yis, mebla ma ufant wallen-nneɣ lemziyya d akken ad nwali axellaq? Ayen ur nettwali ara axellaq? Ɣef wayagi yura Naǧib Meḥfuḍ ungal-ines ifazen, Arraw n lḥuma. Dinna i yefka asteqsi-agi: acuɣer i yeɛzel iman-is jeddi-tneɣ Ǧeblawi di lberǧ-ines, ur d-itteffeɣ ara i wakken ad t-nwali? Ɣef wayagi daɣen i yura Tufiq Lḥakim taqsiṭ-ines i ifazen, Ssken-iyi-d Illu. Yesteqsa, yenna: ayen ur nettwali ara Illu? Ay imeɛzuzen, ɛni lebɣi-agi i ifazen, i yelqayen, anṣali, i yellan deg wul n yemdanen, d lebɣi i yeǧǧuzen? Ɛni imdanen sɛan azref i wakken ad argun ad walin Ṛebbi? Dɣa tiririt-iw taẓlit taḥerfit: ayɣer ala? Ɛni yella kra ara yesneqsen di ccan n uxellaq ma d agla nwala-t? Ma yella ixleq-aɣ-id ɣer tecbiha-ines d tteswira-ines, d acu ara t-isḥebsen akken ad d-isbeggen iman-is, wa ɣ-yessefṛeḥ makken ara t-nwali? Kra ssawḍen kan belli yezmer dinna di lebda ad nwali Ṛebbi. D ayen ifazen. Mebla ccek d ayen i ifazen d akken di lebda ad nwali Illu, lameɛna ayen ur t-nettwali ara tura? A leḥbab, d tagi i d lbaḍna n tistin n Yasuɛ di lǧessa. Ulac akk d acu i izemren ad isenqes di ccan n Yillu, ma yella isken-aɣ-id iman-is. Meɛna yewwi-d fell-as uqbel ad d-yaf ttawil, amek ara yizmir wemdan i yesɛan tilas ad yefhem annect-nni. Dɣa yusa-d di ṣṣifa n wemdan. Ayagi ur isenqes ara di ccan-is. I wakken kan a ɣ-d-ifk tagnit, i wakken a ɣ-d-issefhem d anwa-t uxellaq-nneɣ. Amek i ixeddem? Amek i yettɛici? Amek i iḥemmel? Amek i ireffu? Ɣef wayagi yenna-d Lmasiḥ: win i yi-iwalan, iwala Ababat. Awal, le Logos, tameẓla i ifazen i d-ixelqen ameɣraḍ-agi, d awal yuɣalen d lǧessa i d-yusan gar-aneɣ. Ayagi ur yessenqas ara di ccan-is, lameɛna yessalay di ccan-nneɣ, yerna yettak-aɣ-d tagnit i wakken ad nissin akteṛ axellaq-nneɣ.